Tun prcham sak ra Kchiir Laaika va Nowlam Knowl maa 25. Malam 1. Langlam mi miilai kni ikurrai sura lusang ntur oi bi, kektriel mii rek ki kpermak mii a pthuk pthi tidon rek. Kpermak mii a mral kpira. Malam 2. Audilli kpermak mii a kchung kuhor ram kurthut bi, kektriel mii ngi piip tidon le mma maji mnong perma dil troyi kchung msing pnai don le kprei ra. Malam 3. Mma ngi kchung vei 40 mdo arlan ra ava kipkhel roni me. Kiptham roni me. Ava kikheli kiprei kurthut bi kiom sren kurthuk ra. Malam 4. Nani spun adu pther mek in sil ava mner adu bol in roni me. Paubul. Unau khat kdiau nong ra. Malam 5. Ungta unau kni ka'am thungki nau kloi cha mlai khat mdio chak bi mnumei ava klok mii hin in mnir roni me. Mma inpu upa mata mnau pa ngi mnumei mdo purthut ra. Mma ngi pal tida kunlom tri dat yosova upa mata mnau pa nong mdo tlot ra. Malam 6. Ungta mdopi mdopluk chapa kver ava ngi kdiau dok mpa armin kurthuk ra tidita Israel nau rek thungki armin khat le ktaki mming kdong dok ka roni me. Malam 7. Ungta mma ngi mupa mata mnau pa numei tlora mrot mabi msnu ava ngi paltong bengi kukong pu kver rek hin chet don le hantok thira, nik inpu upa mata mnau pa va inpu ming inpu ming in nau kdo pluk pik ra mrot pik me, mma ngi mupa mata mnau pa nong kihin tlo me. Malam 8. Audil rongi khupi thungki kver mii rek ki on don le mhin kthera ungu mma ngi lou nummang tida krip mer ri mthebi. Malam 9. Audil thangva mu upa mata mnau pa numei snu ava ngi pselpa dona dat khukok ka sut tidon le kver mii rek maji mma mmai tha ptil lip thot don le hantok thira, a upa mata anau pa chang kdon num ma mii a hantok tlot ra. Malam 10. Ungta Israel thungki mma phungka minga khukok sut phungka didon le thira. Nowlam marsam. Malam 11. Pselpa kni kurbun thu miilai khat numei yi tlasap da mma inpu tren arthu da kbom mi klok khat mii a mkthi tha murdu mkthi tha murdu dok bi. Malam 12. Mkhut ado ren ran ungu mma ava vonsat klo roni me. Malam 13. Nani choi ado ptren ran akhau thu ni krik khat le kuthom khat ado horve in roni me. Malam 14. Ungu nani a in thu ni kintrim kma tpeltren na kni kdil khat le klin khat ado sinve in roni me. Malam 15. Nani soi adu perten naraan khat athi in ungu adu perte naraan leilun khat athi in naan ni hanta lu nong kinrit de ki atlot inbi naan Mukpu rinpu adu piik raan paam thu rinkhu roi sot ti pal snandi. Malam 16. Mii hung sda plei knei Mukpu rinpu do pdarsa. Amalek mii rek ral kdura pau tum. Malam 17. Naan ni Ijip paam thungki ahun hun sun in pha thu Amalek mii rek nong tlot ta abin phak in. Malam 18. Naan ni kia kakham arda kdong kia langlang ni lam atroi mek arlaan ini mmaan ni ayu arda in lamda lam thuk set dil nau mii mkheng do duk yo in. Mleija mmaan ni rinpu tri lam me. Ava leiji naan Mukpu rinpu ngi kipteng mii rek khut thungki kurnga akpiik atpiik sa in pha thungva Mukpu rinpu do piik sa paam arau aphak dok inle ava kol tingi am Amalek mii rek ka kdong da ti adu e yoran ava perngan man. Hava lim ava ngi tuniki Nowlam Knowl maa 25 percham ina krua. Auksi lagat percham kriya sakim kain pan pun Jisu suthan na yupi san sa Jisu ming. Amen.